Ciajek terus, ciajek. Hei. Cia, sedikit leh. Ya, boleh, boleh. Stop, stop, stop. Iya, pas. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea. Selamat pagi, Tin. Selamat pagi, Utu. Aduh, pagi-pagi begini, kau begitu berarti. Penampilanmu semakin hari semakin. Ngana hari-hari ngana puji pa kita. Eh, harus. Hari-hari ngana angka. Bukan. Angka angin. Itu bukan puji. Abis ngana angka, berarti ngana ja kase banting. Apresiasi, oh, ada perhatian. Jadi begini, biar so tua, mar ngana tetap cantik. Ah, sama deng lagu. Begitu, dang. Iya. Kau cantik hari ini. Utu bilang, "Jangan cuma hari ini." Terus, dan seterusnya, dang. Iyo. Oh, jadi, pertahankan, Mina. Jadi ngana lihat ta pe penampilan gaga, dang, nih hari. Apa ya, ngana pe penampilan rupa oke banget. Orang bilang dang begitu. Iya, pagi-pagi mesti bapuji, Utu, baku puji tong dua. Nyanda apa-apa tuh, sedang katu so oma ngana le kita lihat setelah dari periksa di rumah sakit so lebih awet muda. Iyo, kalamaring ada baperiksa. Ada baperiksa, Utu kalamaring ada pigi di rumah sakit pa Kandou toh. Rumah sakit umum Kandou. Rumah sakit pa Kandou. Iya, rumah sakit Bapak Kandou. Iya, Kandou. Di bagian jantung. Aduh, de pe pelayanan, Tin, pe bagus skali. Musti katu kase apresiasi tu bagitu to. Masyarakat pe tertib skali. De pe antrean pe bagus. Jadi da pangge, "Ting tong, nomor urutan C57. Silakan ke loket 1." Bagitu kok tu bagus. Jangan kumaling kwa. Kurang baku so suruh, so suruh. Mar ini bagus. De pe pelayanan bagus skali, apalagi di bagian jantung. To, di situ ada torang pe. Jadi ngana pe jantung berdebar-debar. Berdebar-debar dan bibir bergetar-getar. Untung dokter bilang, "Oh, tu ngana pe hati, ngana pe saki ini lain di bibir, lain di hati." Ada dokter apa di situ? Ada dokter, torang pe dokter Vicky apa to? Ada torang pe Vicky, ada torang pe apa? Fans, fans dan. Waduh, pendengarku te setia. Ta curiga serta dong tau Utu, dong layani bae-bae pa ngana. Mar kalo dong tau bukang ngana, ngana bukang Utu, dong tindis. Ah, iya. Pak Dokter Vicky Sariowan batanya, "Utu kan so tidor." Iya. Dia bilang, "Dari mana dang ko ini bapak ini?" Dia bilang, "Oh, dari Tondano." "Tondano mana?" "Wulauan." "Oh, satu kampung deng Om Utu." Om Utu bilang, "So dia no itu yang dicari-cari." Ada dokter katu Yunus le di sana, ada dokter Paulus. Eh, ngoni tau, Utu mo pi baperiksa tetap Utu baober, kasiang. Ah, iya, musti datang. Utu baober dulu, baru Utu pi rumah saki. Ada lain bagini, "Aduh, sadiki flu kwa, so nda maso kantor." Tetap. Aduh, talalu banya alasan. Pagi-pagi bagini cuaca, so turun hujan. Karna ini Utu tanggal 17. Iyo, 17 Januari 2025. Tanggal 17 ini biasanya apel Korpri. Ah, betul. Pantas Utu lewat tadi, ada orang-orang pake baju Korpri. Jadi, kalo hujan berarti apel di dalam ruangan. Iyo. Tetap laksanakan itu. Mar, Tin, Utu lia-lia, kapa orang-orang pake Korpri tangan panjang, nya ada tangan pende? Nimbole, musti tangan panjang, Utu. Supaya ada palia rapi, iyo, kata si tukang. Supaya ada palia rapi. Nda ada do Korpri tangan pende. So itu, no? Jadi, yang mo upacara, jang ngoni bilang, "Ah, ujang kwa, pasti nda mo jadi upacara." Eh, biar di dalam ruangan pasti akan upacara. To? Pagi-pagi nda usah dingin ni, mau bangun pagi, ih, pe pamalas dang. Kong malas jo, bangun. Bangun kong siap-siap, pi kerja, to? Jang sampe babalama, pura-pura babalama supaya terlambat, kong nyanda upacara. Alasan. Alasan kwa bilang, macet kwa, kendaraan so lebe banya. Kendaraan so lebe banya. Padahal sandiri yang nintau mo ator tu waktu, to? Waktu. Jangan kwa maso jam 7, ngoni pigi lagi 2 menit jam 7. Biasa tu bagitu, Tin. Pagi-pagi bagini, apalagi dingin bagini, biasa orang-orang dong bilang bagini, "Aduh, dia so angka kaki, so se depe kaki dua dang, dia so se lipa, deng tangan so bagini." Fore. Orang Ermadidi bilang so kurumbu. Orang bilang so kurumi. Ba olahraga sadiki-sadiki, toh. Nyang usah marah-marah, ndak usah. Aduh, kan kok kita tuh pagi-pagi bagini, kalau torang ciptakan, selalu ta ja bilang, ciptakan tuh suasana yang bagus. Enak di dalam rumah, itu mau enak-enak terus, maka harus pagi-pagi ciptakan tuh nyanda war, ba feto, toh, nyanda ada masalah, so marah. Kun dia baku bise, kapa dia? Biasakan kok ja kalau pagi-pagi makan lemon yang manis. Jangan, jangan makan asam. Jangan makan balimbing balimbing botol. Serta terlambat ke sana, bagian SDM kase maso. Oh, tu ngana kote ada terlambat tiga kali. Jadi ngana potong. Ngana potong tiap bulan, potong bagini. Ba feto. Iyo, marah. Padahal, ih, memang ngoni ini, kapa ngoni bagitu? Iyo. Ih, salah sandiri, toh? Datang ja lagi 5 jam 7. Oh, ini lagi ja ta lewat jam 7 lewat 10 menit. Iyo, ta lewat. Bagitu, biasa bagitu. Jadi kadang torang nyanda mau akui torang pe kesalahan, toh? Iyo, betul. Karena nimau akui, padahal torang so salah. Terima jo, toh? Terima jo. Biasa, biasa jo. Mar untuk tahu tuh di bagian di Rumah Sakit Umum Pusat Malalayang di bagian jantung nyanda. Dorang memang, apalagi ada di situ ada torang pe ibu nurse yang cantik dan baik hati. Jadi, katu, apa? Semua di tampa-tampa pelayanan, pelayanan publik. Publik. Layanilah tuh. Layani bagus-bagus. Tuh, apa, tamu-tamu dengan baik, toh, ke masyarakat. Jangan mau layani kong pilih-pilih. Iyo. Baik yang bagus-bagus. Apalagi katu ini untuk yang lia-lia dang tuh di bagian pelayanan jantung di rumah sakit, so banyak yang oldies. Rupa lagu itu so lagu so tua-tua, Tin. So orang-orang tua, oma opa. Iyo. So itu katu dorang juga untuk sama deng nurse Faber dang. Bae-bae skali ni nurse Faber dang, tu mohon kong dia turung-turung. Dia bilang, "Torang di sini pe pelayanan untuk," tahu jo, untuk biasa ja tanya-tanya tu bagitu. "Kong bagimana dang, kiapa dang dia sampe rapi bagini, pe bagus dang ngoni da ator?" Oh, dorang kata itu, dorang setiap bulan kata dorang ja rupa evaluasi. Bagus itu. Ngana te pi Rumah Sakit Kandou. Kita pi Rumah Sakit Ratu Wisan kemarin. Oh iya. Dong da bawa pa, kong dong icat pa status. Mo bawa kata pa ka tim siaran, mo bawa periksa di rumah sakit jiwa. Kong dong tanya kiapa? Ngoni da bikin marah pa dia. Jadi dapa suruh periksa di sana. Mar, bae jo depe hasil negatif. Naik darah, da naik darah tinggi dah. Iyo, mo cari baku dapa deng depe humas Pak Jenar Raung. Oh, Pak Jenar. Cuman dia da kaluar. Jadi torang cuma baku dapa deng depe Kabag TU. Iya, iya. Torang mo, apa? Mo dialog. Oh, ada, ada Mo dialog dengan, apa, direktur Rumah Sakit Ratu Wisan. Karena mo tanya katu dong pe program di 2025 ini toh. Iyo. Bagaimana? Banyak lan. Mar itu kita baru pigi itu, Utu. Dia pe gedung pe gaga. Baru kok itu, Tin. Pemandangan, Utu, pe bagus. Cuma kita tanya to depe, Iya, iya. "Kong bagimana kalo tu depe transport di sini? Transportasi." Sadiki jauh kok itu. Dia bilang, "Jauh skali, kasiang. Belum ada angkot." Belum ada depe trayek sana dah. Orang mo ka situ kan mahal, pasti mo nae taksi online. Atau nae ojek. Mar kalo butuh, kasiang, bagaimana? Nae ojek kong dia ujang-ujang bagini. Ya, itu. Belum sampe so basah kuyup. Iyo, mar depe tampa memang gaga. Cuma kan itu jalan Ring Road 3 to. Pasti kan itu akan mo tembus di Malala, so tembus di Malala, tinggal mo tembus di Winangun pa torang situ. Ah, pasti kan besok-besok so ada, so mo ada angkot, to? Supaya untuk meringankan beban dari masyarakat. Kan nyanda semua katu ada banya doi, musti mo nae taksi online. Sebenarnya musti so mungkin apa, dong butuh dinas perhubungan. Lebe baik ngana pe bendi mancari di sana. Iya, Tin, kage le kembali naik keram, jek pe kaki. Nyanda sampe-sampe. Kage le kembali papriksa lagi. Mar lebe bagus katu ngana da ingatkan bagitu, dari Dinas Perhubungan taru kira akang. Lantaran kasiang ini kan rumah sakit baru, dan banyak juga kasiang Pas kote di samping Brimob, pas. Aduh, pe jauh, bagus skali sebelah di sana dong, kang. Di Brimob, di Tateli. Iyo, Tateli cuman sana. Utu, serta sampe di sana ada bagini, aduh, tu pemandangan pe gaga. Bagus. Betul, kembali. Berarti ngana pe, depe bangunan pe bagus. Dong mo periksa pa kita, kina jadi, ntar kita so segar. Lantaran dari pemandangan juga, katu ngoni lia indah-indah, Iyo, to. Mar itu katu baru tahu, aduh, bagus skali komaling ini. Kong pe bersih skali komaling, bersih skali. Sama katu deng Utu da bilang, bersih juga tu di bagian jantung di Rumah Sakit Malalayang, pe bersih. Maksudnya orang kan selalu mo lia tu depe kebersihan. Kebersihan, to? Betul, Tin. Jadi jangan di setiap rumah sakit atau, jangan tu mo tako-tako dang mo, apa, bayar itu bagian kebersihan. Karena dong itu penting, to? Apalagi humas Pak Jenner Raung selalu badengar-dengar Ba Ober. Ya, nah, lupa dulu dang. Iya, dia Ba Ober. Dia ja pangge. Ada bakumpul seluruh fans Ba Ober di rumah makang di Tikala situ. Kong dia, dia yang sponsor. Donatur. Donatur. Ah, itu. Pak Jenner katu torang selalu tu so makang di Kawari pa Tinta tu di sini. Bae-bae katu dia. Iyo. Jadi itu katu, no? Jadi bicara rumah sakit, rumah sakit, begitu juga Dinas Kesehatan Sulawesi Utara, to? Dorang juga katu selalu mau perhatikan, mau lihat, no, tu bapak gitu, to? Mau sampaikan di rumah-rumah sakit. Mar torang mau salam dulu, iyo, semua mau salam pa yang mendengar di radio kecil, radio besar, yang mendengar, tonton, yang Anda dengar di YouTube RRI Manado dan di TikTok. TikTok Tante Tin Ba Ober. Jadi di YouTube juga, kalau boleh Akbar bagikan ke FB juga. Karena dorang jaga cari, jadi ada di FB juga. Deng apa? Salam juga torang pe yang ada di rumah, Utu. Iyo, di rumah tangga maupun nyanda tangga. Iyo, di rumah makan. Di rumah sakit, rumah kopi. Rumah kopi, di, pokoknya samua. Jang lupa minum obat, nih. Iyo, yang sakit nggak lupa minum obat. Kasi tenang tu pikiran. Kasi tenang tu pikiran. Hati yang gembira adalah obat. Iya. Semangat yang patah mengeringkan tulang. Torang mo salam juga torang pe lansia, Utu. Iyo, oma, opa. Iyo, tanta-tanta deng om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Dengan tong pe ade-ade manis. Iyo, jangan nakal-nakal. Selamat pagi. Pigi skola jang manangis. Musti dengar-dengaran pa ibu guru deng pa orang tua. Mo salam juga torang pe pemimpin. Mulai dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden, sampe torang pe Kabinet Merah Putih. Iyo, torang pe menteri-menteri, anggota DPR, MPR. Kemudian torang pe gubernur, wakil gubernur, wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati. Iya, sampe di kecamatan, bapak ibu camat. Tak lupa juga buat torang pe bapak ibu lurah, kuntua. Sampe di lingkungan-lingkungan, kapala-kapala jaga. Samua ada sehat-sehat, to. Sehat, no. Sehat itu harus diutamakan. Sehat itu banyak. Kadang ngana sakit tubuh, tapi ngana, apa, sehat ngana pe pikiran. Kadang kan orang biar sakit, dia bilang, "Aduh, kita pe, kita nya mau bapikir." Ada komaling tubuh sehat, pikiran kacau. So sakit, no, itu. Iyo. Ada juga itu depe fisik ini dapa lia sehat, tapi dia lagi sakit hati. Sama deng kalamari, dokter Vicky Sariowan bilang, "Tu, kase frei ko tu pikiran." Tu bilang, "Mo kase frei bagimana? Tiap hari isi Ba Ober." Frei, frei. Bukan, dia pe maksud, jangan terlalu banyak bapikir-pikir. Jangan terlalu banyak bapikir, iya. Kalau Utu so mo bapikir terlalu pe jauh, ternyata kote cuma dekat tu depe jalur solusi. Iya. Kadang katu torang saki itu karena tong pe pikiran. Iyo. Betul. Samua torang so alami. Kadang ada masalah, aduh, langsung kacau tu pikiran, to. Tinggal torang yang mau kendalikan. Nya usah, nya usah terlalu banyak bapikir. Kadang kan begitu. Sudah juga om pikir-pikir. Karena itu, karena kadang dengan pikiran torang jadi saki, to. So hele mo makang so pamalas. So nyanda ja tatidor. Iya, betul. So, dorang bilang, so nya menentu. Sedangkan so kasana kamari, nintau apa tengah bapikir. Kage-kage Utu bilang begini, "Aduh, kita do, so dua malam nya tidor siang." Lantaran kiapa? Iya, to. Eh, torang mo salam juga. Eh, iyo. Torang pe TNI Polri. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Ya, tak lupa juga yang dia sementara jaga di pos jaga masing-masing. Torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat. Torang pegawai-pegawai ASN, BUMN. Iyo. Pegawai swasta, buruh, sopir, pedagang. Samua pokoknya. Iyo, pokoknya samua-samua. Dokter, perawat. Perawat. Guru, dosen, sama, para nurse di rumah-rumah sakit. Samua, eh. Kong yang badengar di oto lagi. Iya, iya. Banyak sekali yang badengar di oto. Banyak sekali kote di oto. Dorang bilang, torang pe teman perjalanan. Iya. Nyanda ada parasa kita so sampe. Memang begini, "Tin, kong kalu ngana so pensiun, sapa mo ganti?" Iya. Stau deh. Banyak itu tempat batanya begitu. September Tin so pensiun. Tin so mo maso lansia. Iya. So 60 tahun. Nyanda dapa lia. So kapala anam. Kalau dorang ja lia, dapa lia berapa, Utu? Dorang ja bilang, 70. Nyanda sangka ni Tin so mo pensiun. Dorang bilang kata baru apa, 49. Utu bilang, Kiapa nda segenap 50 do, so eh? Itu do Utu bilang, "Kiapa dang kong nyanda segenap 50?" Dia bilang, "Dia pe muka beda deng dia pe umur." Hei, Utu nyanda mau bilang sebenarnya itu. Jangan ngana so mulai tai tinggi ngana pe kefe. Oh, langsung terbang kita. Langsung makan puji. Biasa kan orang kalau dapat puji, aduh, langsung makan puji. Ah, betul, no. Mar hati-hati. Ada orang yang ja puji, iya, pura-pura itu. Ada, Bron bilang, "Ada batu di balik udang." Bukan ada udang di balik batu, dang. Torang mo salam juga yang badengar di pasar, ya, di kobong. Iyo, di terminal-terminal. SPBU, SPBU. Iya, yang ada di tampa-tampa bajual juga. Ah, di bengkel-bengkel. Pokoknya samua-samua di perahu, di kapal, di rompon, di rakit. Di mana le? Yang ada babadengar di jalang-jalang. Nah, selamat pagi. Pokoknya samua-samua, tidak terkecuali. Tidak terkecuali. Semua pendengar setia Baober, di mana pun Anda berada. Apa kabar? Iya, nah, sehat-sehat. Luar biasa. Yang ada di jalang, iya, hati-hati di jalang. Bagaimana? Luar biasa. Luar biasa. Yes. Yes, yes. Yes, yes, yes. Dorang tambah bagitu dong. Iya. Jadi dorang kalau dia bauni YouTube, dorang so nyanda badengar di jam bagini, dorang kerja iko di YouTube. Dorang kata Kalau nyanda riki toh? Nyanda riki. Tahu itu anak-anak, iya. Banyak sih, sedang kata anak-anak banyak sekali ja uni. Kayak jadi dong gara apa? Dorang anak-anak, Utu, dorang ja gara pa Utu di kampung? Cie cie, so artis nih, so terkenal. Ih, nggak ada terkenal. Jeda. So terkenal, kenal bagaimana? Hari-hari orang bauni di YouTube. Eh, cie, cie, Kau cie, dia cie. Cie cie. Anak-anak bilang cie, tahu cie. Kau ni anak-anak. Eh, aduh. Duh, kau apa? Ngarepe Ola bilang, kau anak-anak kita bilang begini, "Ih, Om Utu so jadi pelawak." Waktu orang mo bicara tentang apa ini, makanan bergizi ini. Jadi Dinas Kesehatan Sulawesi Utara, dorang so ada siapkan apa untuk mendukung ini program Ini, iya. makan Anggaran. Ah, makan bergizi gratis MBG ini, yang kan so mulai dari tanggal 6 Mulai tanggal 6. Januari lalu. Anak-anak pe mulai sekolah. Iyo, so mulai itu. Jadi dorang ada siapkan itu apa, tenaga gizi. Ah, tenaga gizi di puskesmas. Iya, itu kan untuk mengontrol depe gizi, kang. Supaya dang dorang kan untuk menopang dang ini program makan bergizi gratis untuk di setiap sekolah-sekolah. Jadi ini kan tu sangat penting karena biar bagaimana harus, kalau nyanda ada kan dorang harus diperiksa, periksa terus makanan. Jangan cuma satu kali, setiap hari harus pantau apa ni anak-anak mau makan, toh? Bergizi atau enggak, begitu. Kalau torang untuk ja bacerita deng dorang, dan itu kan biasa dorang ini biasa di apa, di dapur-dapur, dorang ja serahkan masih di angkatan-angkatan, umpamanya ada Angkatan Darat, umpamanya di Kodim atau di mana, dorang bilang Dia mengawasi, mengawasi. Mengawasi itu, dorang bilang torang itu selalu dong kontrol depe, apalagi depe kebersihan. Kebersihan. Jangan sampai anak-anak itu pe makang itu ada gejala lain, kong akhirnya dorang semua dipersalahkan. Kita kemarin kita suruh kwa pa reporter, coba ngoni pigi di tampa yang ja mo masa ini makanan-makanan bergizi. Iyo, di dapur-dapur. Makanan gratis bergizi ini. Ngoni pi lia, setelah dorang angka tu tampa-tampa makang, bagaimana dang dorang? Dorang iko cuci atau dorang masih da se biar tu lalar tera-tera atau apa kita bilang? Oh, nyanda. Dorang belum pigi. Bagaimana dang? Bagi tu hari untuk da pigi, dorang langsung tangani, Tin. Langsung umpamanya cuci, ada bagian itu? Oh, dia, oh, untuk, oh, Tin pe maksud tu depe loyang-loyang. Depe barang-barang no, depe, bukan cuma depe loyang, depe tempat makan. Tampa makan, oh, tu dari yang dari sekolah. Dari sekolah. Langsung umpamanya itu ada dari apa itu, tu dari rupa blek atau apa be, tu stainless. Stainless. Ya. Blek do. Dulu-dulu ini. Stainless, dorang susung, dorang langsung bawa, langsung ada yang tangani, ada di Oh, bagian langsung, bagian ada. Dang, Tin. Jadi ada bagian antar, ada bagian kumpul. Cuci. Ada bagian cuci piring. Sampai di balap, Tin. Oh, begitu. Ada. Jadi bersih, jadi dorang bilang steril. Ah, disteril. Jadi musti begitu. Harus ada awasi terus. Kasiang. Maksudnya begini, setelah misalnya so masa tu makanan kong taruh kan ini banyak ribu tu. Iya, iya. Ah, banyak. Kong so nyanda dapat terkontrol, kong lalar so tera. Toh? Ada tu, nah, dorang ja lia. Sedangkan ja kase ikang lain, kase sayur lain, kase buah juga lain, orang-orang lain. Untuk masing-masing, untuk da lia dang waktu itu dang. Jadi dorang maksudnya nasi, nasi langsung tola, Iya, iya. sayur, tola, nanti di itu bagian so taruh ini. Di atas apa? Jadi so badiri berapa orang begitu kan? Jadi musti bagitu supaya tu anak-anak memang kata betul-betul dang. Biar dia pe harga murah, tapi kalau dia bergizi, daripada mahal kong nyanda bergizi. Betul. Nah, daripada mahal kong cuma rasa tere-tere, sedang bagarang. Kong depe rasa, rasa-rasa kita bataria. Sama deng rasa, rasa harga rica. Sudah jo, mako rasa bagitu dang. Ma torang pe topik hari ini tentang harga rica. Harga rica. Harga cabe rawit. So tinggi sekali. Aduh, dia nae turung, dia kira dia ujang sto. Itu no. Nae turung, nae turung. Mar dengar-dengar kwa, ada dang tu di, ini kata juga ada kena hama kok tu rica laeng. Iyo. Jadi ada gagal panen. Tapi samping rumah ja telaga bagini tadi. Iyo. Aduh, tu rica satu sana so ada hama. Kase baku jauh deng tu satu, ada babua tu satu. Jadi dia pe daong so bakrol-krol dang. Kiapa do kong ngana nyanda manyanyi, "Kaulah satu-satunya"? Iya, aduh, se baku jauh, eh. So ada rica pe bagus-bagus itu. Mar tu pohong satu so bahama. Itu no, betul, Tin. Jadi kalau ada umpamanya satu pohong so bahama, ya sudah. Sebenarnya itu ngana musti umpamanya semprot, semprot, atau musnahkan, ngana cabu. Iyo. Supaya dia nyanda bajangke. Jadi tu harga rica, so bilang kita tu hari ada pi beli 83, abis itu dia naik 90, abis itu dia 68, abis itu dia 70. Jadi nyanda sama dang di Pasar Bersehati, pasar. Beda-beda harga. Di Tomohon juga. Kalamaring. Kalamaring jo Utu pe pulang dari rumah sakit deng meitua to, singgah, ada bajual di pinggir jalan. Beli harga 10.000, cuma satu loko, Tin. Aduh, kong dia bilang, meitua, tau jo meitua, tukang batawar, ya emak-emak kasiang to. Aduh, dia bilang, "Do, tu waktu tahun baru," dia bilang, "tahun baru lebe murah dari sekarang." Tahun baru cuma 40.000. Dia bilang, "Ah, da beli harga 15.000, baru abis tu tahun baru." Aduh, cuma satu loko, orang Jawa bilang secuil. Depe harga memang lebe hari lebe pedis. Lebe pedis. Pedis skali depe harga no. Ya, orang-orang pangmakang rica, ya baku ator jo no bae deng gantang. Ini sekitar sama deng kita tadi da babekeng, bamasa beking sos. Ini rica mo se banya atau sadiki? Mar kalo rica sadiki, ini anak cucu ini mo nyanda selera kalo nak pedis. Iyo. Kita bilang, "Ya sudah, tambah jo, biar jo kase banya jo." Kase lebe jo dang. Mar kadang-kadang ngana ja kase lebe, ngana ja inga depe harga. Aduh, setiap tambah rica, aduh, setiap tambah rica, aduh. So mo beli ulang deh, aduh. Pokoknya depe harga pedis kombali. Kalo masih di sekitaran 68, 70 masih mahal itu. Kalo sekitaran 30, 40 ya wajar-wajar lah. Iyo, so wajar itu. Memang so normal dang depe harga eceran tertinggi. Iyo. Jadi kalo so harga 60, 70, aduh, so bilang ele cuma nae 2.000, 1.000, itu mama ini so batarian no. So babafeto. So bafeto. Beras cuma nae 2.000. Kalo mas-mas le to, "Aduh, ya pe sadiki dong, ada ya jual kok apa dia bagi?" Pi pasar jo. Iyo, pasar jo kan pagi-pagi. Beli jo di pasar. Baru ngana pe doi oto, dia bilang. Kong ibu jo tu batotet, nanti kita batawar. Iyo, jadi kadang nae, kadang turung ini harga rica ini. Iyo, betul. Memang ini harga, apa, bahan pokok ini. Bahan pokok, sembako. Pokoknya nyana stabil dang. Pokoknya dia, mungkin karena dia ikuti cuaca. Iyo. Kadang ujang, kadang panas, dia le kadang nae, kadang turung. Iyo, itu betul, betul, Tin, itu ada bilang tadi. Utu ada dengar dang dorang di berita itu di RRI. Ini rica gara-gara mungkin pengaruh cuaca, banyak yang gagal panen. Gagal panen. Jadi dia harga nyanda menentu, belum menentu dang. Iyo, kalau dia panas terus, kalau ujang bagini, kita banyak yang rica cepat busu. Jadi mau jemur bagaimana? Kalau ujang, sebenarnya kan kalau kita ujang bagini sebenarnya kan yang nyanda jadi itu tomat, kan? Tomat. Tomat ini kalau ndak salah 5.000 tu dia 1 kilo, no. Iya, lebe murah dang. Iyo. So itu baru-baru itu pemerintah ada terapkan, mari gemar menanam cabe. Apa? Mari jo bakobong. Mari jo. Provinsi Sulawesi Utara bilang, "Mari jo bakobong." Tanang di samping rumah. Kita di rumah ada jahe, ada goraka, ada kunyit, ada pondang, ada, apa, sere, ada rica, biar cuma pohong yang satu so hama so bage, yang satu belum. Tu satu pe gaga sementara babua, Utu. So ada yang merah, mar. Deng itu le ko, torang umpamanya ada pot-pot yang tabiar, boleh tanam akang ka sana. Iyo, to, daripada dia mau taruh tu kena air, tu tergenang air. Sudah, ini di Pasar Karombasan so turung le. Ini baru dapa kabar dari torang pe, apa, Warung Violet ini, Bu Ibe, Tante Ibe. Tante Ibe. Dari 60 turun 64. Oh, turun 6.000 dah. Kelamaring 70 turun 68 di Bersehati. Berarti di pasar-pasar nyanda sama, kang. Iyo, ada tu pasar juga katu sadiki tu rica, mungkin depe pemasokan sadiki, ada tu bagitu, mungkin le. Utu le ka, ya biasa Utu le ko nyanda ja pi rajing pi pasar. Berarti paling kalau memang masih, apa, 60, 64 masih mahal itu. Udah, masih mahal, masih tinggi. Kecuali kalau dia 30, 40. Itu 40. Itu so boleh, so stabil dong, so terima. Mar memang katu dorang bilang harga bagus itu bagi petani berapa? Iya, betul. Toh? Supaya ada pencocokan. Deng kadang-kadang juga ngoni so panen banyak lantaran harga pe tinggi, orangnya nak mau pi beli. Iya, betul. Cuma umpamanya biasa dia beli 1 liter, dia kurang mau beli seperempat liter. Karena iko keadaan doi itu. Iyo, dia kadang doi. Orang bajual rica, co na tanya-tanya, Tin, di pasar. Bagitu dia pe pengeluhan. "Aduh, rica kok pe mahal." Utu bilang, "Ih, kalau dia mahal, cuma ambe sadiki." Toh? Biasa kita ja ambe sambilang-sambilang karung, kita pernah bacarita begitu. Iya, iya. Sekarang dang cuma tiga karung terambil dan naik sekali no. Naik no. Begitu dia bilang. Penting. Torang lei bajual, aduh, resiko. Iya. Orang lei kurang so nya kaget beli. Dia bilang kurang kaget ambe banyak-banyak, kong dia turung kaget, kaget kita kan rugi. Iya, gitu. Ta mo jumur ujang-ujang. Sapa mo jumur di ujang? Iya. Kalau kira ini pakaian. Mar musti katu bagitu. Banyak juga orang-orang yang ya ada yang suka makang rica, ada yang nyanda. Cuma memang katu kalau sekarang. Orang nak pamakang pedis nak masalah. Iyo. Mar kalau orang pamakang rica biar mahal, tetap. Memang katu sekarang banyak yang umpamanya dong bilang so banyak tu ja bawa-bawa makang sandiri dari rumah. Apalagi itu pengaruh sekali pa kantin-kantin. RRI Jayapura. Iya, orang-orang bajual dang bagi pengaruh sekali ni rica, apalagi orang tu kurang ba makang rica. Nah, napa, betul. Udo, napa dia su badatang kamari. Napa dia, napa dia. So bilang tu orang di rumah nak jadi regen tiga tu rica, Utu. Karena pamakan rica, cuma kita tu nyanda pamakan rica. Akhirnya kita so ta iko-iko pa dorang. Iyo. Harus menyesuaikan. Cuma kita sandiri tu tau makan rica. Dorang samua di rumah dapa tako no. Aduh. Mau tanya ini pa nurse Faber yang di bagian jantung rem. Pamakan rica jo ini nurse Faber ini. Iyo tu. Dorang bilang begini, biasanya orang cerewet pang makan rica. Mar kita nyanda. Lantaran kalau bagitu dorang dia bilang mulu rica rica. Dulu kita tugas di Jayapura. Kong so mo makang, kong ta, aduh, kita jangan pedis, kong bilang, orang mana? Orang Manado. Ninto makan rica tu. Bisa salah memang kita ninto makan rica. Kalau pa orang Tomohon dah. Malah sekarang orang-orang Jawa pamakan pedis, Utu, no, dorang. So tajangkes tu dorang pa orang Manado. Malah tu orang Jawa pamakan pedis, kong ngana orang Manado ninto makan rica. Tahu, cuma tadi boleh kalau pedis. Ngana tahu kita kalau ja makan mie, aduh, kemarin tuh da singga makan mie, Utu, cuma leper kecil kong di ujung leper rica. Kong dia bilang, sadap apa le itu, ih? Kalau kita ta rasa sadap toh. Variasi begitu kan biasanya orang-orang ada juga, ada bilang orang ba makang mie, ada tu orang satu sendok satu biji rica. Aduh. Aduh, memang kita ja lia itu eh. Aduh. Kita bilang kong rica mahal, bangkrut ini penjual. Mar bukan main, Utu bilang, mar bukan main tu rica pe maso tiap satu sendok. Maso di dalam tubuh itu, dia pe kerja so mo baku tegor tu rica ijo deng rica mera. Hei, ngana baru maso? Iyo, napa lei kita, napa ta pe tamang pa so pa depe mulu le. Umpamanya dah. Iyo toh. Oke. Eh, Utu deng Tin baca, so nyanda mau kuti semua ada baca. Jeda. Semua baca SMS d WA 082195835080. Yo. Boleh juga di YouTube RRI Manado, ada juga dibagikan ke FB RRI Manado dan di TikTok di Tante Tin Baober. Iya. Terima kasih, Taufik Antai. Mau baca dulu ini, coba baca dulu ini TikTok, lupa, talewat ya. Lupa pelang ini dari baputa. RRI Jayapura. Yo. Selamat pagi, Ibu Kabid dari Jayapura, Papua. Oh. Saya salam untuk semua teman-teman di Jayapura nih. Lantaran, salam sehat. Tin mantan kemari dari kepala bidang RRI apa, Jayapura. Ini dari Koko, masih di TikTok. Selamat pagi, Tante Tin, Om Utu yang hebat. Pagi. Yang so bekeng sehat pa torang. Om Utu, tu jalan di Kasuang. Yang Om ya nda tahu terus dia da ketik. Oh iya. Tante Tin. Kasuang yang dekat apa, perumahan Unima toh. Iya, sudang itu. Toh. Bagaimana dong? So bekeng atau bagaimana? Do, ya Utu le belum lewat situ. Iya, nyanda, maksudnya dia da bilang ini nyanda taterus ketik. Jadi tapotong sapa itu tadi, Tin? Tapotong. Iya, dari Koko. Taufik, terima kasih hari-hari mengirim lencana kepada Tin. Kopi pahit dan bunga mawar tertusuk sampai hati. Ulu hati. Aduh, salam for Ibu Tin deng Om Utu kata, semoga jaya selalu, dari Taufik. Terima kasih ya. Terima kasih. Gift-giftnya, Taufik, yang sudah dikirim. Perbanyaklah. Eh, Utu le kote mo sapa pa Utu pe Oma Karolin. Oke, di mana dang? Di Tomohon. Aduh, kasihan, pendengar setia. Oh, iya. Oma Karolin da sehat-sehat toh. Torang pe lansia banyak sekali kasihan. Iyo, coba dengar. Aduh, kalau dah. Jadi, biar dong sedih-sedih, dong so tatawa. Dong pe, aduh, langsung, aduh, so langsung minum kopi. Langsung tatawa terbahak-bahak itu. Kong jadi awet muda, iyo, Riki. Oma Karolin so smokol jo. Ini, shalom, damai di hati. Yo. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Baober tetap jaya di udara, amin, darat, laut, dan di luar angkasa. Mohon maaf di luar topik hari ini. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Usulan untuk RRI boleh menayangkan acara wayang kulit, iya, setiap Sabtu malam untuk menghibur orang tua lansia suku Jawa agar menambah jumlah pendengar dari kaum lansia. Ya. Terima kasih dari Mas Enos, dokter AC mobil di Airmadidi. Kalau RRI di daerah lain ada. Ada. Tapi RRI mana? Masing-masing. RRI Manado dulu kan ada budaya. Iya. Mungkin itu masing-masing dapat. Kalau Manado depe budaya apa? Begitu. Dulu untuk waktu masih di, belum pensiun, ada pernah torang beking akang apa, pagelaran wayang budaya, kulit satu, itu dapat umpamanya dapat apa, jadwal dang RRI, iya, Manado. Jadwal, jadi iya, itu jadwal itu dari RRI pusat. Iya. Dulu waktu ini, apa, pagelaran budaya, kok pagelaran itu. Budaya depe nama, Semalam Suntuk, iya, itu. Jadi kata Utu dengar-dengar waktu itu baru Utu tahu, Tin, bahwa pagelaran budaya wayang kulit itu ngana musti nonton sampe abis. Supaya ngana tahu depe jalur cerita. Ngana tahu depe jalan cerita. Ini, selamat pagi, Langoan Kakas cerah. Yo. RRI jelas, Ando jual buahan, Baober oke, rica stabil. Ya. Hari ini bajumur rica karena mulai Juni 100 per kilogram. Wah, masa mulai le? Tinggi. Oh, perakiraan jo, eh. Langsung bilang begitu, Tin, ngana macam-macam. Iya. Hoaks ngana, Tin, eh. Jangan, Tin, ngana so mo bikin tako pa torang. Iyo to, kita pang makang rica skali. Jangan so abis tu rica, ta so mo makang pa ngana. Ini dari, ya, Heni Sumual. Iya. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Mo bilang kwa pa Tante Tin deng Om Utu, biar jo tu rica mahal, nda pengaruh. Dari kita nembole banya makang rica. Iyo, nyanda apa-apa to, cuma mo kase tau. Iyo, nyanda apa-apa. Dari Heni kata di Koha Selatan. Iya. Nggak apa-apa. Ini, selamat pagi. Ih, apa dia bilang ini? Ya. Om Utu deng Tante Tin, mau berbagi kisah kwa. Apa di luar topik. Nggak apa-apa. Begini depe cerita. Apa depe cerita? Hari Minggu pagi, sekitar jam 9, kita deng paitua abis olahraga, torang lewat di jalan SBY Minut. Tiba-tiba di muka pa torang, cilaka tu motor opa deng oma ada baku bonceng. Oh, kasiang. Dorang pe motor taisi di lobang, tabanting dorang dua, kapala tatoki di aspal. Nah, iya, kong apa dang? Jadi, apa? Tadi malam torang lewat ulang di jalan SBY, tu lobang-lobang lebe basar kasiang. Belum diperbaiki oleh pihak-pihak terkait. Semoga jo deng da muat di Baober boleh jadi perhatian pihak-pihak terkait dengan fasilitas umum agar tidak lebih banyak korban laka lantas lagi. Betul. Terima kasih, sukses Baober. Terima kasih. Bagus sekali topik hari ini tentang harga rica. Jadi tolong perhatian tu lubang-lubang itu bahaya sekali. Pemkab Minahasa Utara. Apalagi kalau apa, motor, aduh, dia ja talempar kasiang. Kadang-kadang, Tin, torang lia, torang pandang enteng lubang kecil, ternyata dolong, Tin. Iyo. Ada lubang pe kecil, mar pe dolong. Jadi, memang di Minahasa Utara so banyak sekali jalan-jalan yang berlobang. So musti perhatikan akang. Bukan perhatikan le. Langsung saja. Langsung beking. Langsung action. Serta dia bilang, "Perhatikan akang." Sudah, so perhatikan. Cuma ada lia. Nyanda beking-beking. So ukur akang, sudah, so ukur. Ngoni kira ngoni tukang menjahit. Beking kasana. Aduh, supaya, Akbar, ganti jo tu layar di bawah situ. Selamat pagi, Baober. Pagi. Info, so mantap siaran 88,2 Tomohon. Betul. Utu kalamaring pe pulang, Tin, langsung cek. Iya. Utu kan bagitu, kalau ada informasi-informasi, dorang bilang tu jalan di sana. Ngana kan CCTV. CCTV. Itu dong, ya, lantaran katu Utu lei, ya, hidup so di jalang, to. Jadi, iya, dorang bilang, "Tu, lia akang tu jalang di, apa, tu antrean SPBU pe panjang kong tu jalang so, apa, dorang so." Utu pigi lia kamari, oh, iya, ternyata betul. Ini dari Boy Boboy. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Om Utu deng Tante Tin. Info, so mantap komang siaran 88,2 ini. Soal MBG, makan bergizi gratis, semoga so mo sampe pa torang jo di Tomohon. Lantaran da tunggu-tunggu sampe skarang belum. Tu anggaran mungkin belum sampe, kang. Iya. Selamat jo bamomasa yang lagi bamomasa. Apalagi harga bahan pokok so mulai nae. Orang Tomohon hadir di cuaca, dapa lia so mulai carah, kata. Oke, dari Boy Boboy di Tomohon. Oke. Ini dari Kristianto. Yo. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Salam sehat. 88,2 ilang. Oh, Mas Adi di Bitung. Kemarin so ada. Oh, iya, kelamaring ini so ada. Iya, ini dari Susana Wawor. Masih di TikTok. Ya. Selamat pagi, Om Utu, Tante Tin. Dari Gladys, betul itu. So musti jadi perhatian pemerintah Minut tu jalan SBY balubang, kata. Ya, ini di YouTube. Iya. Ada Yulita Rumambi. Dia cuma, "Mantap, Baober. Halo, Om Utu, Tante Tin." Di YouTube. Iya. Tadi so ada mar so ilang ulang. Oke, di YouTube. Nah, ini ada dari Phil Pontohonis. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin yang manis, Om Utu yang so mulai ganteng. Semangat, ne. Baku sedu katu, pagi-pagi le ko so nyanda baku sedu, iya, kang. Salam sehat, jaga itu kesehatan, terima kasih. Salam jo buat torang pe opa deng oma lansia. Bacerita tentang makanan gratis, so lama itu. Mar hanya di sekolah-sekolah yang terpilih. Yang masuk ada orang tua siswa di SD Kima Atas, tiap hari menunya kebetulan Phil Kepsek waktu itu dan masih aktif dan selalu diawasi dari Dinas Pendidikan Provinsi Sulawesi Utara, dari Dinas Kesehatan. Mengenai harga barito, harganya betul, Tante Tin, nae turung, apalagi torang kasiang ibu-ibu, tanta-tanta, mar musti bli, mar bersyukur jo, tetap Tuhan butuh, kang, ada selalu. Oke, hadir dari Tamara, kata. Yo, ini di TikTok dari Hardelin Bawotong. "Pagi, Ba Ober, Tante Tin, Om Utu, biar mahal rica, yang penting ada. Ya. Beli bumbu campur, so ada samua." Oh, iya. Iya, ini di WA. "Selamat pagi, Ba Ober, Om Utu yang ganteng, yo, deng Tante Tin yang cantik. Aduh, duh. Baku dapa deng orang Kembes Dua, deng Om Pala Ciu Yanwaro." Om Pala mana deng tu durian? Ayo. Masih pagi-pagi Om Pala so bangun, so minum kopi, kong so smokol. Abis itu mandi, kong so harum, so siap mo pigi ba ojek. Pas baru kaluar rumah, eh, so ada tu oma bapangge, "Ojek, ojek." Ko Om Pala iko pigi no pa oma. Ya. Om Pala pe dalam hati, "Mujur ini." Pas sampe pa oma, Om Pala tanya, "Mo ka mana, Oma?" Ko oma bilang, "Nda, cuma mo tukar doi." Ba Ober, makase. Makase. Cuma mo tukar doi. Sama deng tu oma da babadiri di pelabuhan, to? Ko tukang ojek singgah. Iya, iya, iya. Ko mari jo, Oma. Iya, mari jo, Oma. Ko oma nae. Iya. Kong tukang ojek so bajalang-bajalang, so kong jao dah. So jao dia baputar-putar, "Oma, mo ka mana?" Iya. Oma bilang, "Stau le, ta da badiri ngana pangge." Jadi tapasiar dong. Ini, tabea Om Utu deng Tatin. Tabea. Ini deng Frans di kantor Dewan Sario. Oke. Torang so nyanda di Sario. Torang so bapinda di dekat Transmart Paniki. Oh, seperti itu. Kalo ada tamu mo perlu kantor DPR Manado, ya, nyanda usah pigi Sario. Salam sukses Om Utu deng Tatin. Salam hormat. Ya. Kiapa nga pe doi? Iya, betul, Om Frans. Iya. So, apa, DPR, DPRD provinsi, iya, so pindah di sosana. Di Kairagi. Jadi, betul informasi untuk alamat tepat, Jalan Ring Road, GPI. Iya. Untuk Bung Roy di RRI, kalo mo baliput, itu tu alamat. Jangan ja tasala pigi. Iya, ngana, mau Roy. Tanya le pa Roy, samua dia tahu. Mar Roy biasanya kok dia tasala-sala jalan. Ini dari Ive, selamat pagi. Pagi juga. Om Utu deng Tante Tin. Iya. Iya, memang torang kase apresiasi. Kiapa kita nyanda baku dapa deng Om Utu kalamaring, kang? Di mana, dong? Kita juga di bagian jantong kemarin. Cuma kita, kalau Om Utu sto nomor 57, kita kok masih fruk da pigi. Kita masih nomor 40. Mar memang apresiasi untuk tampat jantung, depe pelayanan bagus skali. Beri semangat for dorang, kasiang, nurse-nurse yang selalu berbahagia kalau melayani pa torang yang so tua-tua. Dari Tanta, iya, Ive. Oke, selamat pagi, tim Ba Ober, Tanta Tin deng Utu. Yo. Om Utu, boleh mo batanya? Apa itu? Kalau torang mo beking laporan mengenai truk air di mana, kang? Truk air. Soalnya ada itu oto tangki air, tiap mo baku dapa, dia ja klakson biar so di pinggir got. Itu sopir pe kira enak ja dengar dia pe klakson. Beking sakit talinga. Oh, pengeluhan. Iya, keluhan, keluhan. Keluhan. Nah, sopir truk kata yang muat air itu, depe klakson terlalu kuat. Iyo, ada kok tu dia pake, bikin kage kadang. Ada tu dia pake teropong bagitu. Iya. Totetet, totetet, bagitu do orang tu. Untuk kira mau babli air. Oh, pengeluhan di dinas perhubungan jo, atau di kepala, deng ada di bagian kepolisian. Biasanya begitu, dang. Ini ada dari Carlson. Carlson, dia cuma kasih dadah. Mantap, kata, Ba Ober. Di YouTube ini. Ini ada juga dari Nova Nender. Iya. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. RRI Manado, selamat pagi semua. Juga pendengar di mana saja berada. Nova Nender hadir. Semoga jaya terus RRI Manado, ne. Mengenai harga rica, ya, so bagitu, no. Harga rica kasiang sama deng cuaca. Nae turung, nae turung, ujang keras, ujang rinte-rinte. Sama deng itu, mar torang musti beli. Lantaran kalo nyanda ada bapedis sadiki jo, paitua so mo bafeto. Terima kasih. Yo, ini selamat pagi, Ba Ober. Sehat selalu, Tatin deng Utu. Torang adalah pelaku usaha rumah makan mie. Jadi mau mahal atau murah itu rica, torang musti beli. Iya. Hanya tolong dinas perdagangan atau pihak terkait, tolong datang tera ulang itu timbangan-timbangan di pasar. Di pasar Girian Bitung. So ada pedagang yang baruci. Dorang kira torang nda ada timbangan di rumah sto. Iya. Dari Jermon di Bitung. Betul itu, Jermon. Kadang-kadang, kan, do apalagi kasiang, ya, bukan katu persilakan pa emak-emak. Mar dorang itu lebe, lebe soe dari tertib lalu lintas. Teliti dorang. Teliti. La, so ada kote timbangan di rumah. Dorang timbang ulang. Dia bilang, "Aduh, kurang 2 ons ini." Mar ya so bagitu, iyo to. Ada dari Lisha Tampi. Iya. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Salam sehat jo ne samua. Cuma kok mo bilang, biar jo rica mahal, yang penting bras jang mahal. Oke, terima kasih ne. Iya, makasih. Dari Lisha Tampi. Selamat pagi, Ba Ober, Om Utu, Tante Tin, salam sehat. Masih lama kok Tante Tin mo pensiun? Ya. Kong biar so pensiun masih boleh. Rupa Om Utu to, Ba Ober masih lanjut deng Om Utu, Tante Tin. Iya. Kalo mo lia kondisi fisik dengan kesehatan, perkiraan masih kurang lebih 5 sampe 10 tahun le. Om Utu deng Tante Tin mo mengudara di Ba Ober. Iya. Terima kasih, Ba Ober, jaya selalu. Iyo no, kalo so opa-opa deng oma, "Selamat pagi, Ba Ober, ade-ade." Lanjut, lanjut. Iya, ini ada dari Marlen. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Kita dari Tante, ini dari Tante Marlen di Tomohon. Tadi Om Utu ada baca Oma Karolin. Iya. Oma Karolin di Tomohon di mana? Kalau kita di Tara-Tara, rupa kita kanal tu Oma Karolin, kang. Salam jo, lantaran kasiang torang so lansia-lansia. Cuma Ba Ober yang jadi torang pe hiburan. Maju trus Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu, jang brenti-brenti kwa, kasiang bahibur pa torang. Kurang itu, supaya torang jao dari sakit penyakit. Terima kasih. Ini, shalom, selamat pagi Tante Tin, Om Utu, dan semua fans Ba Ober di mana pun berada. Dari Jedi di Airmadidi. Aduh, tadi Om Utu da ada cumu Dokter Feki Sariowan. Iyo, Sariowan. Torang pe ahli jantung yang pinter skali. Iya. Kalo ketemu lagi salam ya buat Kak Feki. Mohon maaf di luar topik ini. Kemarin ada tarik uang di ATM BCA Kimia Farma kata. Sebelum pom bensin Kayu Besi Airmadidi. Pas mo kaluar, saya lihat tukang parkirnya santai dudu-dudu di bangku panjang. Lalu yang atur kendaraan keluar masuk dua anak kecil. Iya. Mohon maaf kasiang untuk dinas terkait. Jalur itu jalur cepat dan sangat berbahaya. Betul. Kok anak kecil itu yang atur parkiran? Kalau dapat tabrak bagaimana kasiang? Sapa tanggung jawab? Baru kemarin kong dapa lia berarti baru dorang di situ, dorang baru di situ. Anak-anak kecil belum paham soal kendaraan keluar masuk parkiran, apalagi di jalur lalu lintas sesibuk itu. Sapa kang yang berkompeten untuk hal itu? Itu jo kang. Iyo. Soal rica biar le mahal, tetap orang Manado musti makang dabu-dabu. Betul. Makasih banyak Tante Tin deng Om Utu. Terima kasih, betul itu. Terbaik, salam sehat. Kalau dari sini, kalau tu apa iki, apa, apotik, jangan kena mulai ke tu apa. Iyo. Apotik itu memang di situ kwa, Utu lia so di pinggir jalang toh. Jadi kalau ada katu apa, jangan sampe anak-anak. Lantaran kadang-kadang juga dorang semua bilang, oh, ada, lantaran ada dinas toh, dari pemberdayaan anak dan perempuan. Iya. Iyo, ini ada dari Teddy Umbo. Selamat pagi. Pagi juga. Pak Ani deng Ma Ani. Iyo, ya, anak Sarani. Sarani. Maaf ne tu. Pasiar kwa pa Ma Ani pe rumah. Mar kalau Utu ke anak Sarani, maaf tu, Natal deng Tobar nya baku dapa. Utu da ada kaluar. Iya, tetap semangat ne, biar ba ujang. Mar di Bitung so mulai, matahari so mulai dapa lia. Mo tanggapi itu makang gratis. Mar kalu kita usul, bagaimana kalu masing-masing sekolah ada de pe dapur sehat, supaya kan terkontrol, kong samua di situ so langsung, anak-anak sekolah langsung terima. Sukses terus, Ba Ober. Sukses program dari pemerintah, dari Teddy Umbo. Ini selamat pagi, Ba Ober, Om Utu, Tante Tin. Biar rica mahal, yang penting barang ada. Ya. Deng tu mulu rica-rica boleh mo takurang. Kadang-kadang bagitu kwa. Selamat pagi, Tin deng Utu. Pagi. Bacarita rica nae wajar. Nda usah le mo bakomplain. Kalu ngoni suka rica normal, batanam sandiri, jangan malas. Nda ada alasan, nda ada kintal mo batanam. Polybag pe banya, ja jual murah. Dari Dolop di Langowan. Ah, betul. Dari Usi. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Mantap sekali ini Ba Ober. Apalagi lebih mantap de pe topik. Memang kasiang torang selalu membutuhkan rica. Mar sama deng Tante Tin bilang, biar jo rica mahal, yang penting ada. Iya, lantaran kalau mo se maso di mulu, nyanda talalu pidis. Kase maso di mata jo. Tu rica dapa rasa de pe pidis. Baku sedu katu ne. Oke. Ini selamat pagi, Tin deng Utu. Selamat tahun baru, ne. Maaf di luar topik. Cuma mo kase tahu, kalau ni orang-orang suka sekali mo babakar sampah. Iya. Nyanda pagi, nyanda siang, sore, kong so mentok le di pagar beton belakang rumah. Kasiang so ja bilang akang, mar dorang cuek saja. Sama deng pongo. Lama-lama Tuhan so mo se pongo butul. Kasiang ada orang tua yang sakit, nda bisa ciong asap karna asma. So ulang-ulang padahal su kase tau di RRI nimbole babakar sampah sembarangan. Bole sto babakar tapi jao dari dinding, karna asap langsung masuk dari dapur kong samua di rumah. So babato kata karna asap. Tolong akang kwa, kalo so nimbole mo bicara akang, terpaksa mo urus ulang di kantor polisi. Dari keluarga Walangare Manopo di Tondano, Lewet. Oh, di Lewet. Makasih ya, Tante Tin, iyo. Torang le kwa kalo bertetangga misalnya, atau apa, jang katu torang sembarang-sembarang. Bakar sampah itu sudah ada undang-undang, sebenarnya so dilarang. Sekarang. So Lantaran dia nimbole mengganggu. So ada dorang bilang ada, apa kote, kalau di udara itu polusi. Polusi udara. Biar Utu bilang polisi le. Ah, polusi. Polisi kadang-kadang kan orang babakar, ada plastik yang, apa, bobou sekali orang menyengat atau ada tu bahan-bahan lain. Ini ada dari Meici. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, selamat pagi. Rica memang pedis. Pedis mar sedap, kata. Rasa-rasa ini hanya pikiran deng perasaan pedisnya. Nyanda pedis, nyanda enak. Mar biar mo enak, rasa-rasa jo. Sesuai torang pe popoji, iyo to? Iya. Alias dapa bajet belanjaannya. Boleh juga kurangi itu cemilan lainnya. Mar tamba jo doi di rica. Baku klop no tu doi dengan, dari doi rica deng cemilan. Seimbang jadinya. Terima kasih. Makasih. Sekedar kase tau jo ne, pagi bae, tabea Om Utu deng Tante Tin. Iya. Dari Meici. Ini, selamat pagi, mohon diviralkan jalan berlobang di jalur SBY Minahasa Utara. Khususnya di daerah depan Gudang 88. Minggu lalu ada om deng tanta celaka di motor karena masuk lubang yang dalam di jalan, hampir almarhum kasiang. Di mana hati nurani pemerintah daerah ini? Tadi malam torang lewat ternyata belum juga diperbaiki. Ya. Belum ditambal. Terima kasih. Iya, semoga jadi perhatian dari pemerintah kasiang karena so banya yang cilaka di jalan situ. Iya. Jalan SBY kata. SBY so banya sekali apa. Iya. Ah, ini dari Deice, selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, kita kasiang ini sementara dalam perjalanan menuju ke rumah sakit, Rumah Sakit Umum Pusat Kandou. Mo bilang kwa, tadi memang di apa, Utu, di kata di bagian jantung, kita bukan di situ, kita di Nyiur Melambai. Cuma mo bilang pa di bagian rumah sakit, tu jalang so boleh mo beking. So banya yang lubang-lubang, khususnya mo pe maso kemari dari rumah sakit sampe memang ada mo beking gedung baru, gedung bagian kanker. Cuma de pe jalang harus diperhatikan, ne. Iya, salam untuk direktur rumah sakit, semua-semua yang lagi bekerja sebagai nurse, sebagai pasien, semua juga yang ada di sana. Salam sehat dari Deice. Iya. Ini shalom tabea, selamat pagi Ba Ober. Tanta Tin, Om Utu, so butul Om Utu da bilang, Tanta Tin memang awet muda. Ya. Karena Tanta Tin dorang bilang taruna alias tanta rupa nona-nona. Sorry, baku sedu. Taruna. Soal MBG ini harus didukung karena ini for torang pe generasi masa yang akan datang. Kita dapa inga waktu SD sekitar tahun 1970-an dang. Torang ja dapa minum susu. Kong musti kase abis. Jadi samua ini for rakyat, tetap jo semangat samua. Ya. Dari Mar Hendrik. Oh. Awas ne, Mar Hendrik. Iyo, taruna biasa da taruni. Ini terjadi kemacetan dari Winangun ke terowongan Ring Road karena ada dahan yang rubuh. La, demikian laporan Bobby Sambeka. Oh, di mana itu kata? Ini di apa? Ring Road. Apa, terowongan Ring Road dang. Iyo, hati-hati. Lantaran Bobby ka di mana ikut terowongan. Terowongan Ring Road kata ada cabang patah. Iyo. Jadi torang musti hati-hati, kurangi kecepatan. Biasanya di Ring Road itu kan kecepatan tinggi depe kendaraan. Napa informasi itu dari Bobby deng lengkap deng foto-foto. Ini ada dari Femi. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, kita kase apresiasi. Kita pendengar lama, mar baru sekarang coba-coba maso. Ternyata tumbus jo kote. Baca akang ne. Selain info, Baober ini penting sekali. Selalu memberikan info yang penting. Jangan berhenti ne, Baober. Jika Anda menyayangi bangsamu, selalu kita kase informasi penting-penting buat torang pe bangsa. Share sebanyak-banyaknya, apalagi tenda torang pe tamang-tamang yang selalu menonton YouTube, selalu mendengar RRI. Ini segala macam sayur dan buah-buahan yang lain laku gara-gara torang pe program pemerintah yang baru. Terima kasih dari Femi R. Iya, ini di TikTok dari Potato Topon. Suruh-suruh pa, oh kan dorang pe jangan bagitu. Ah, ini, pagi Baober, Tanta Tin, Om Utu, harga rica mahal. Mar so betul tu Om Utu ja bilang, baku ator bae jo deng gergantang. Om Utu, Tanta Tin, bantu ober akang dang. Apa kata? Tu oto trek ja muat kelapa yang lewat Tanggari ke Airmadidi. Kalau boleh jang ja lewat pagi-pagi, soalnya biking macet. Iya. Padahal orang-orang mo cepat. Kalau cuma satu trek boleh jo. Mar ini lima sampe enam trek barete-rete. Betul. Setengah mati mo lambung. Lewat amper siang jo atau siang-siang. Betul. Tanta Tin, Om Utu, berbagi cerita lucu. Apa itu? Ada tu oma di muka Mantos, kita ada se menyebrang. Pas sampe sebelah, oma bamara. Pas kita tanya, "Oma, kita so tolong, kapa oma mara?" Eh, ternyata oma kote ndak mau menyebrang. Itu jadi dulu. Dari Om Gode so mulai kurus. So itu musti batanya katu. Iyo, jang iko ansurado. Iyo. Jadi, ya, apa, Om kira Oma da lia kiri kanan mo menyebrang. Om Gode ini dang. Ini ada dari Abdi Negara. Iya. Selamat pagi, Pagi juga. Ober, Tanta Tin deng Om Utu. Mo bilang kwa, cuaca lagi hujan di sekitaran Tomohon. So itu yang di jalan musti hati-hati di jalan. Semoga tiba dengan selamat sampe di tempat tujuan. Dari Abdi Negara. Iya. Oh, mana? Iya, selamat pagi Baober, Tanta Tin yang cantik dan Om Utu yang ganteng. Salam sehat, salam kenal. Ini dengan Juliet Tangka. Kita bertetangga kampung dengan Om Utu. Tiap pagi kita trip ke kantor dari, apa, Marawas. Marawas ke Manado. So suka sekali ba-WA tapi nyetir. Tapi sekarang so ada kesempatan. Kalau rica kita ndak ja beli karena kita tanam rica dari musim hujan sampe musim panas. Dari mahal sampe murah. Ya. Mo tambah di luar topik ne, Tanta Tin deng Om Utu. Kita kalau pagi datang Manado dari Marawas lebih sering lewat jalur Kembes. Oh. Mo kase tau kwa, siapa tau pemerintah Minahasa mo perhatikan itu jalan pe lebar-lebar so jadi sempit. Karena so tutup dengan rumput, dengan pohon di pinggir. Karena so rimbun itu rumput di pinggir jalan. So jadi tempat sampah orang ja lempar dari oto. Iya, betul. Terima kasih Tanta Tin deng Om Utu, Baober jaya selalu. Tu hari kote Utu mo bilang itu, waktu da lewat di Kembes, tu jalang so jadi kecil. Lantaran tu rumput-rumput itu. Rumput-rumput. Sudah so, padahal dia dulu cepat sekali pemerintah jalang supaya katu depe jalang dapat lia lebar, betul. Orang Marawas berarti dia tadi ini. Ini dari Daisy, selamat pagi. Pagi. Baober, Tanta Tin deng Om Utu. Memang kalau mengenai rica, torang juga ibu-ibu kadang-kadang memang dapa rasa. Mar ya so bagitu. Untuk menghemat anggaran, torang jo bli stenga kilo, kong berbage no, sama deng beras kata, iya, ambe sadiki-sadiki. Bagitu jo dia pe tips. Iya. Semoga jo ada yang mo iko kata bagitu. Dari Daisy. Iya, ini dia Paula Emi. Selamat pagi, Baober, Tante Tin, Om Utu. So mulai hujan, jaga kesehatan ya. Iya. Iya. Ini ada dari Alvin. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, ada mo bilang kwa. Hati-hati buat adi di Minahasa Utara skarang, so banya kasus DBD. Apalagi ujang-ujang bagini to, adi Minu di Minahasa Utara, baru-baru ini Puskesmas Kolongan, dorang so beking fogging, teristimewa di Desa Watutumou. Terima kasih. Hati-hati dengan demam berdarah di musim hujan. Iya. Dari Alvin. Ini, selamat pagi, tetap semangat Om Utu dan Tanta Tin. Ya. So smokol to, so ada makanan bergizi gratis to, salam Jone dari Kapataran Lembean Timur. Iya, Alvin da kase deng foto da ba-fogging kata di Puskesmas Kolongan. Habis waktu. Oh iyo. Ada asik. Oke, maaf ne, kalau ada yang nyak dapa baca. Yang nyak dapa baca di SMS, WA, di TikTok, di YouTube deng di FB. Karena waktulah yang memisahkan kita. Betul. Terima kasih kebersamaan Anda yang so badengar radio, radio kacil, radio basar, bauni, batonton di Facebook, YouTube, deng di TikTok. Ya. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.